Ulang ibagasen Pesta Budaya Oang-oang Kabupaten Pakpak Bharat tahun 2020. Naing simulai mo acaranta, imo menggustungken api. Artina asa pedas penarihen, daoh mara bahaya asa njuah-njuah kita karinana, asa njuah Pakpak Bharat. Karna idi, sebagai sukut kita masyarakat, bagi ma mo partua-partuanta, pimpinan dan anggota DPRD, imo kita sukut. Untuk berru, si lot gegoh, kepeng, sibahanen, imo pemerintah, bupati, jajaranna, sai imo gubernur, sai imo partuanta, Kapolres, Dandim, baru pe masyarakat nahan, mi kula-kula, imo Pengadilan Negeri Sidikalang, bagi ma mo tokoh agama, sai imo partuanta, kepala Kementerian Agama Pakpak Bharat, tokoh agama Kristen, Muslim, Katolik, ateku asa sada katanta, nahan silakati api, gustungken api, asa sada mo katanta, sada mo ukurta, lako kimajuken Pakpak Bharat. Imo ateku, partua nami, kataken kata tambah, partua nami tokoh masyarakat. Tambah itu partua nami. DPRD. Sama tangan. Partuanta bupati sebagai berru, mewakili, partuanta mo mewakili untuk melakati api. Lambang mo dukut, mberas mo page. Ibas ulanta pus kulapin. Langsung di pusu. Roh mo di kami. Kerajaan mo guru na gendang. Sukrani i babah rebin. Masa tulan ibe macam gudang. Dan ulang mo kita kadang-kadang. Itabah mo kayu kerat, itinggang mo kayu sempit tinggang. Makin majuna mo Kabupaten Pakpak Bharat, janah pemerintah karinana pe, dapat maju. Oang! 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 Sipeuliken lakat apina, baru bapa kita karinana disuruhken sebenarnya di jolo. Asa pedas pemerintah karinana, laus kementerian sembilan sebenarnya karinana, masyarakat, pemerintah. Apa yang minyaknya saking kecolangnya? Gas. Gas, gas, gas. Gas terus nih. Ada bensin juga. Gas. Wah. Ada. Seperti di situ. Oke, pandu. Jadi kontak badan mo, kepada Pak Bupati. Itu DPRD. Mewakili tokoh masyarakat. Baru Kementerian Agama, tokoh agama, pengadilan, asal kali sahabat suruh dia nahan. Tabanan. Dia makin mau sebenarnya. Kontak badan lah. Jadi sorong ke depan. Tapi Tabanan. Coba tuh. Ndarjoli besok. Ndarjoli betong dogo. Iya. Oke. Iya. Bupati atau wakil. Maju langsung. Iya. Maju langsung. Lako kita mulai acaranta Pesta Budaya Oang-oang Pakpak Bharat dulu. Pedas mo penarihinta, sada mo katanta, sada ojokta. Asa kita bersepakat, makin njuah kita berkunen. Imo tuhu, oang! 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 Pande nami permisi nami. Enggo lakat api. Enggo gustungken kami, asa pedas penarihen. Karena berru ngo, gegoh, bagi ma sibahanen. Asa sukses ulanta, Pesta Budaya Oang-oang. Bain kene mo, gendang pengkulturi, gendang si bubu, asa simulai acara kita. Selamat, selamat. Lias ate mo pande nami, si malu genderang. Ndai partua nami, berru nami, kula-kula, kita sukut, tulak mo kita, prestasi mo sediakan baik. Tulak mo kita. Live streaming. Tambahi telah untuk menggustungkan api, persadaken tuktuk antara berru, kula-kula, dan sukut. Rekam deh, kebikin.